Udah dulu. Iya. Hah? Kak, hah? Nak mana, Kak? Petang, ada kamu? Nak liputan? Iya. Kakak ini siapa namanya? Husni. Husni. Iya. Oh, ada apa? Iyalah. Dak ada nanya, nak liputan mana ya? Iya. Oh, iya. Iya, ya, Kak. Iya. Nanti ya, Kak, ya? Iya. Iya, Pak, ada apa, Pak? Nak melok audisi presenter? Idak. Ini, Kak, aku ini kan kakak iparnya Husni. Iya. Nyari Husni ke sini. Nah, bini aku tu nak melahirkan. Aku tu tak tolong nian. Jadi aku tu nak minta duit 1 juta. Bini aku tu lah buka limo. Iya. Jadi aku tu nak cepat-cepat ambil duit. Duit aku tu ada sama Husni 1 juta. Jadi sampai sini bae. Kau sendiri lah tahu loh, make. Sudah, makanya aku nyusul ke sini tadi tu. Iya, minta. Aku punya duit cak inilah. Ini juga duit makan aku. Sudah. Iya. Iya, masa aku kalau misal ada segitu, kagek kakak ambil sama Husni. Duit aku tu Husni. Oh, ya, aku pinjam Kak itu dulu. Husni nanti. Iya, kagek pas Husni balik, kakak ambil tu. Karena aku ni lah tinggal nunggu bayar, langsung lah dia tu melahirkan. Nah, Kak, kalau duit kita nak bawa ni lah, eh. Iyalah. Kagek kamu misalnya minta be dengan yang lain, minta bantu kan. Ah, Kak, ya? Oke. Kagek dah sama Husni, ya? Iya, aku, iya. Tidak apa-apa, kita ikhlas lah. Balik ke tapi. Iya, sama itu. Iya. Cek Dep, Kak? Iyalah, Cek Dep, gerbek, iya. Iyalah, aku sana dulu, ya, makasih. Aku masuk dulu, ya, Kak? Cek Dep, Cek Dep. Oi. Ah, apa kabar, Cek Dep? Baik, alhamdulillah, baik. Ah, Cek Dep. Bukan siapa? Aku ni kakak ipar Husni. Oh. Cak ini, Cek Dep, aku tu kan istri aku nak melahirkan, Ayu Husni ni kan. Nah, cuman duit melahirkan tu dibawa si Husni, kata nak syuting. Oh, tadi ada Husninya? Iya, itu makanya aku bekancang ke sini kan. Nah, aku tu butuh duit ni, nak bayarnya ni. Karena kalau sebelum dibayar administrasi ni dak pacak keluar. Iya. Oleh kenal bawa nama Husni tu ya, dak, eh? Iya. Jadi aku pacak tolong seadonyo be dulu ya, eh? Iya, Cek Dep. Gak usah banyak-banyak, Cek Dep, aku minta tolong, Cek Dep. Ini, ini, ini. Ya memang dak banyak, adanya mak inilah nah, ya, dak, eh? Iya. Eh? Nah. Kita ambil, Cek Dep, eh? Iya, iya. Cek Dep, Husni, itu duit aku tu di Husni, Cek Dep, ambek be. Oke. Husni, eh? Nah. Pinjam ni, Cek Dep. Cek Dep. Oke. Iya, iya, iya. Makasih, ya. Oke, iya. Ya, Cek Dep. Ini siapa? Nyari Husni aku, Pak. Aku ni nak nyari Husni sini. Nah, bini aku ni melahirkan, aku ni kakak Husni, kakak iparnyo. Jadi aku minta tolong nian, Pak. Jadi tu aku ke sini nak ngambil duit. Duit aku tu dibawa Husni ke sini 1 juta. Nah, bini aku tu nak melahirkan. Cuman duitnyo dak katek, dia belum bisa diapain bidan situ. Inilah lah pecah buka limo ini, Pak. Jadi butuh duit. Siapa lagi lah aku ni? Jadi aku ni bingung nian inilah. Nak nyari Husni nian lah ke sini ni. Kurang berapa? Kurang berapa? Duit 1 juta, Pak. Tolong nian lah, Pak. Tolong nian lah, Pak. Aku ni, Pak. Anak pertamo ini ni. Lah nak pasang infus pula bini aku ni kan. Aku tu duit dak katek. Kemano lagi siapo dan aku dak katek, di mano keluarga tu jauh. Pak, tolonglah, Pak. Pinjam duit bapak bae kalu begitu, kalu Husni dak katek, Pak. Jadilah. Jadi aku ngambek ini be, aku njuk 500, eh. Iya. Kagek aku ambek duit Husni 500, eh. Iyo, Pak. Eh? Iyo nian lah, Pak, makasih nian, Pak. Cuma aku dak tau banyak akal lagi, aku di kemano lagi, dak katek Husni di sini, aku cari di sini. Oh, iyo dah. Tolong nian lah, Pak. Duit dikit. Iyo, aduh. Iyo, Pak, eh. Kagek ambek samo Husni, Pak, eh. Iyo. Iyo, Pak. Tu gunokan tu, eh. Ah, kagek aku ngambek duit dengan Husni be, eh. Iyo, Pak, makasih nian, Pak, yo. Makasih, Pak, yo. Biarlah, biarlah. Iyo, iyo, Pak, yo. Makasih, Pak. Yo, makasih, Pak, yo. Iyo, iyo. Duit lagi. Aman apa? Halo. Hai, sehat, Bang, tak kenal. Aku ada cerita baik bagus ini. Banyak cerita. Nah, banyak ni. Tadi di simpang empat di cewek, bau, hello. Mantap tak? Mata tak tahan, pedes lah masa. Eh. Oke, aku nak kamera dulu ya. Nah, sebenarnya ni si Husni lah datang. Iya. Ni, mak mana kabar ni? Ayu. Ayu. Hah? Nak melahirkan kan? Ayu. Ayu. Ayu mana? Ayu. Ayu, nama dia? Ayu kau. Ayu kandung. Iya, tadi kan ada ini, kakak ipar kau sini. Datang. Ngapa? Kalau ayu kau nak melahir. La ilah, aku tigo beradik. Aku anak tuo, duo ikok lanang galo, bujang galo. Nak mano macam ado ayu bunting, dari mano selo yo? Lah, jadi siapo tadi? Nah. Lah, Nah. Kau di napa? Kau itu tadi tu. Ai, kalau bukan Husni aku, aso. Yo, lah, lah, yo, lah, bukan lah, pakai. Husni Mat Boger. Husni alias Mat Boger. Boger, video. Yang kat mano sekarang biji sini ni? Galak pindah dewek. Nah, berarti kamu ni kena budi. Aku nyumbang tengah 200 tadi untuk ayu kau. Ah, nak kenal aku. 200 lah. 200. Otak mana abot ni belum? Untung belum nyumbang aku ni. Cek Dep. Oi. Awak senior wong TV, awak gebek. Kena budi, la ilaha illallah, Cek. Kacau ni. Berarti kau mesti ganti duit budak ini ni. Ah, kamu juga kena budi. Kena budi. Budi. Kena budi, kena budi, kena budi, kena budi, kena budi. Besak kolor. Kena budi, kena budi, kena budi. Kena budi, ha, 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 kena budi, ha, ha, ha. Kena budi. Eh, Pak. Ini, Pak. Tigo wong ni, kena budi. Ku dio ngomong, ado wong ngari ke Pal TV, ngomongnyo, "Ayu aku ngelaherke, nak operasi perlu duit." Katek-katek ayu, tigo beradik aku ni. Lanang galo, aku paling tuo. Kena budi tigo wong. Berapo dio tu budi? Bengak-bengak. Berapo mereka tu? Aku 200 ribu, Kak. Aku tengah 200 ribu, Kak. Aduh, malu-malu ke Pal TV, ngomong samo gawe TV. Awak lah lamo tuo galo sini. Masih kena budi, malu-malu wak sapek bae. Sapek di bos kito nah. Woi, kau tahu dak? Apa? Aku 500 budi. Untuk budi kating.